তাই জন্মাইয়া তইয়া মরছে, আর আমারে বিপদি বানাইছে। ফুয়াইগে খালি আস্তা দিন খায়, কাম-কাজ কিচ্ছু করে না, লেখাপড়াও করে না, ইস্কুলেও যায় না। কি জ্বালাত আল্লায় আমারে ফালাইছইন? এ ফুয়া বা, যাবা না জ্বালা, এক জ্বালা লইয়া গিয়া। কত জ্বালা আল্লায় আমার লাগি রাখছইন। বেটাগুয়ে ফুয়া ফুয়া করিয়া মরি যায়, ফুয়াগুয়ে কিতা করে ইখান দেখে না। ইটা কিতা আইছে? ইটা তো মামা পাইছে। মামা যা হয় কেন তাকি? আমার মা দেখতে আমার লেগে না। ফুয়াইগুরে ইতা করলে কেনে? ফুয়াইগুরে আছাড় মারি ফালাইলে কেনে? ফুয়াইগু লাকড়ি আনতে অই গেছে নি? আছাড় মারতাম না, তে কিতা করতাম? ফুয়াইগুরে লাকড়ির লাগি দিয়া পাঠাইছিলাম, অউ তো কিতা লইয়া আইছে। এ ফুয়াইগু লাকড়ি আনতে অই গেছে নি বে? দেখরায় নি তাইর হালত? আরে পুতরে, আয়, ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, কোমর কান্টা ভাঙিল না কিতা রে বাবা রে। দেখো, কি জাত ফুয়ার। এ ফুয়াইগে কান্দে কেনে বে? ফুয়াইগুরে একজরা ছইছি কি না ছইছি, অউ দেখো নানি ফেমাইলিছে, পড়াত বইয়া তিরিং বিরিং করে। মা মরা ফুয়াগুতারে অলাকান তুই অবস্থা করতে নি? তইয়া গেছলাম করি তোর কান্দাত। বারইয়া গেলেউ গুতাগুতি আর বড় তারে। কুদা একটা দিছি, কান্দি দিছে। দেখো কিতা তোর ফুয়াগ বাইয়া করে। দেখো তাইর হালত বে, দেখো এই। কিতা আর রে পুত, তোর মা নাই রে পুতরে, এই বেটিয়ে জ্বালাইয়া খাইব রে পুতরে, না কইছিলাম না ইলা করে রে পুতরে। এ ফুয়া, ডাইল দি ভাত খা। খাইতাম নায়। ডাইল দি খা ভাত। খাইতাম না। কেনে খাইতে না? দাদি নু জব করলিমু। জব নু করলিমু, খাইলা। ভাত তুমি খাইলা, আমরা জব করলিমু। খা। খা। উবাইস রে বাবা, উবাইস। আজ তোরে জব করতাম, উবাইস। ফুয়াইগে জ্বালাইয়া আংরা করিলার, তাই মরছে আর আমার লাগি বিপদ অইয়া গেছে। এ ফুয়াইগুরে মারলে কেনে বে? ইগে কিতা করছে? ই দৌড়ে কেনে ফুয়া এমনেদি? মারতাম না তে কিতা করতাম? ফুয়াইগে কিতা করে তুমি দেখরায় নি? ফুয়াগুতারে নিজর ফুয়ার মতন দেখতে, তুই যুদি ইতা করস ফুয়াগুতা ফালমু কিলা? কিতা বেটা সাইফুল, ই তুমরার মাঝে ই জামাই বউয়ে ঝগড়া বিবাদ কেনে? আর মাইতো না ভাই, ঘরো আইয়া দেখো অবস্থানটা কিতা, দেখবায় দে ঘরো আইলে, আও ঘরো। ঘরো যাইতাম, যাইতাম, ঘরো ঘরো। আও ভাই ঘরো, বও আইয়া। কিতা রে ভাই, কছাইন, কিতা ঘটনা? ই তুমরা ই দরবার, মাইর ফসাদ বেঙ্গা করো, বরাবর ফুনি। ইতা কিতা? আইজকে যাইতাম আরোকানো, অখন তুমরার ইতা ফুন্না তো অখন উঠেও লাগলো। ভাই, মা মরা ফুয়াগুতার লগে যে আচরণ করের, বুক ধরাইবার মতো নায়। আপনারা এটুক দেখিয়া যাইবা নে তারে। অবস্থানটা কিতা? আমি কেনে যেনে ঘর বাড়িত ঘরো আইলে মাইর করি, আপনারা দেখবা নে। বিস্তারিত আপনারা হুনবা নে, দেখবা নে, আমি কইমু। তো তুমার বউরে একটু ডাক দেও, আমরা বুঝি ঘটনা কিতা। এ দুস্তা কই বে? খরাত আলী বে, ডাকরা। কিতা অইছে? কিতার লাগি? তারা আইছইন, ডাকরা, খরাত আলী বে, কিতার লাগি? বউ গো, বুঝি দিন ঘটনাটা কিতা। যেলা পারো ভাইসাব, অটা তার সমাধান দেউক্কা। ভাইসাব, বিষয়টা একটু বালাইলা বুঝিয়া তারা সমাধানটা দিয়া দেউক্কা। ইতা রেগুলার মাইর করাইতা, বুঝছইন নি? ও দেখি, আইছি তো একটা সমাধান করার লাগিউ। ফুয়াইগু এমন শয়তান ভাইসাব, কুনতা কইতামও পারি না, জ্বালাইয়া পুড়াইয়া ফুয়াইগে আংরা করিলিলো, তাইন আইয়া গলাত ফাড়া মারি ধরিলাইন, কুনতা কইলেও। না লেখাত যায়, না পড়াত যায়, না কাম কাজ কিচ্ছু করে। আইচ্ছা খরাত আলী ভাই, অউ ফুয়া কাম কাজর যোগ্য অইগেছে নি? বাইচ্চা মানুষ, হে লেখাপড়ার যোগ্য, হে ইস্কুলো যাইতো। তাই বেটির কথাটা হুনউক ছাইন, হে কাম করবো কিলা বাড়িত? আমি গিয়া আনলেও বাড়িত লাগাই দে কামো, গিয়া আনলেও বাড়িত লাগাই দে কামো। কিওর ইস্কুল অইতো আর কেউ কুয়াই কুনা নইতো। কউকা চাইন আপনারা, অউ বিচারটা আপনারা করুকা। ওবায়দি ফুনগো ওই। বাচ্চা কাচ্চা আল্লায় সবরে দের। ই বাচ্চা এতিম। আইজ যুদি ই বাচ্চা তুমার গর্ভর অইতো, ইতা যেতা শয়তানি করে, এর থাকি আরো বেশি শয়তানি কিমান করলো নে। তো বাচ্চাগুতারে যুদি তুমি মনো করিলাও যে না, ইগু আমার ফুয়া, সবটা শেষ অইযায়। কুনু এক সময় দেখবা, এমনও অইতো পারে, তুমার পেটো আল্লায় হয়তো কিমান বাচ্চা নাও দিতো পারে, অউ বাচ্চায় তুমারে সারা জীবন খাওয়াইতো পারে, ফিন্দাইতো পারে। অউ বাচ্চাগুতারে নিজর বাচ্চার মতো পালো, মানুষর মতো মানুষ করো, বড় করো। দেখবায় আল্লায় একদিন অউ বাচ্চার গেছ থাকিউ তুমারে আল্লায় একদিন ফল দিবো। খবরদার রে বইন, পারে না। আমরার ভুল বুঝাবুঝির কারণে আল্লায় নিছইনগি, কিচ্ছু করার নাই, যার কারণে তুমি ই ঘরো আইছো। আইজ অউ ঘরর সংসার জুইড়া তুমি বইছো। যুদি হে বেটি থাকতো, হয়তো তুমি ই ঘরো আইলায় না নে, সংসার জুইড়া বইলায় না নে, আর বাচ্চাগুতা হে বেটির বাচ্চা হে বেটিউ পাললো নে। আইজ হে বেটি না থাকার কারণে ই বাচ্চা পড়ছে তুমার উপরে। এখন তুমি আল্লার বায়দি চাইয়া, উপরেদি চাইলে দেখো আকাশটা নীল, আর নিচেদি চাইলে দেখো জমিনটা সবুজ। দুনিয়া দুই দিনর, দুনিয়া কুন্তা নায়। দুই দিনর দুনিয়া আমরা রং তামশা কিতাউ বা করমু। আল্লার মুখা চাইয়া দয়া কইরা বাচ্চাগুতারে তুমি নিজর বাচ্চা হিসাবে কুলো নেও, আর বাচ্চাগুতারে পালো, মানুষর মতো মানুষ করো, আর বেঙ্গা ফসাদ ইতা ছাড়ো, ছাইড়া, আর সুন্দরভাবে তুমরা চলো। আমরা সবে দোয়া করমু তুমাতানর লাগি, আল্লায় তুমাতানর বালা করতা। ভাইসাব, অতদিন আমি বুঝছিলাম না। আইজ থাকি আমি নিজর বাচ্চার মতো তারে মানুষ করমু, আর আপনারা সবে আমারে মাফ কইরা দিন জানু, আল্লায়ও আমারে মাফ কইরা দিতা। আইজকে তুমার কথা ফুইন্না গো বইন, মনটা ভরি গেছে। আল্লায় তুমার বালা করুক, তুমার লাগি দোয়া করি, আমরা সবে দোয়া করি। জি, জি। আর তানরে আইজকে স্বাগতম জানাই, আমরা একটা হাততালি দেওয়া যায়। জি। আসসালামু আলাইকুম, প্রিয় দর্শক ভাইয়েরা। তো আমরার সমাজো অনেক সৎমা আছইন, সৎমারা আসলে ছোট ছোট বাচ্চারার প্রতি অনেকেই অনেক খারাপ আচরণ কইরা থাকইন। তো আমরা আসলে আমরার চকুর সামনে যে ঘটনাগুলা পড়ে, আমরা চেষ্টা করি অউ ঘটনাগুলা আপনারার সামনে তুলিয়া ধরার, যাতে অইন্য কেউ ইরকম ঘটনার সৃষ্টি না করে। অটাউ থাকে আমরার মেইন টার্গেট। আমরার অনুষ্ঠান যুদি আপনারার বালা লাগিয়া থাকে, আমরার চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করবা, পাশর বেল আইকনটা অন করি রাখবা, ভিডিওতে একটা লাইক দিবা, কমেন্টে আপনারার মূল্যবান মন্তব্য জানাইবা।